ก็มีต้านพระครูอภิวัฒนวิกรม เปิ้นก็จะมาตั้งแต่จันทร์ กานต์ ปุธ จันทร์ กานต์ ปุธ แล้วก็พัด ศุกร์นี่ก็ตุ๊ลุงกับพระอาจารย์เณรหลัก แต่วันนี้ก็เนื่องจากว่าอาจารย์พระครูเปิ้นสะดวกคำแล้ว ก็เลยโทรมาหาตุ๊ลุง บริหารเวลาแตนไปก่อนเน้อ ก็เปิ้นก็อาจจะมีก๋านมีงานหยังจา ก็ตึมก้าถามเปิ้น แล้วก็อาจจะเกียมตั๋วจะเว้นเทนเมื่อค่ำบึดจาเนาะ ตามปกตินี่ วันปุธนี่ก็จะมีก๋านสนทนาธรรมกันดู นะ โดยเมตตาบารมีธรรม อาจารย์พระครูสุเมธธรรมเสวี เปิ้นจะมาออกรายก๋าน แล้วก็มาตอบปัญหาเนาะ ศรัทธาญาติโยมตี้มีปัญหาค้างคาใจ๋ ก็เปิ้นก็ตอบปัญหาได้ดี ตุ๊ลุงก็ติดต๋ามฟังเปิ้นตลอด แต่วันนี้ก็อาจจะมี ติดขัดหยังจาอี้นาเนาะ วันนี้เป๋นวันสำคัญตวย เป๋นวันสำคัญโลกตวย แล้วก็เป๋นวันเมื่อคืนบึดนี่จะมีปรากฏการณ์จันทรุปราคา หรือว่ากบกิ๋นเดินเนาะ แอมบึดนะ กบจะกิ๋นเดิน ก็ติดต๋ามผ่อกั๋นเน้อ เมื่อค่ำยามคืนแอมบึดเนาะ ถ้าว่าฝนตกอี้นะ มีฟ้ามีเมฆมาบัง ก็ผ่อกั๋นต๋ามสบาย ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ในว่าเปิ้นหื้อตุ๊ลุงแตน ตุ๊ลุงก็สนองนโยบายของเปิ้น เพราะว่าเป๋นคนเฒ่าเฝ้าดอยอยู่ละนะ บ่ได้ไปไหน เฝ้าวัดเนาะ ก็เลยมาบริหารเวลาไป เปิ้นอยู่ก็เปิ้นจัด เฮาอยู่ก็เฮาจัดไป เฮานี่คือได้จัดได้ก็โกว่าศรัทธาจะก่ายเสียงกั๋นไป มันจะหมั่นนำไปเนี่ย ความจริงนี่แบ่งฮับแบ่งสู้นะ ก็ยินดีตี้เปิ้นมอบหมายถวายเวลาหื้อเนาะ ก็เป๋นก๋านค้นคว้า ก๋านทำก๋านบ้านอี้นะ เวลานี้ก็จะได้เอาเก็ดธรรมเล็กๆน้อยๆมาอู้มาจ๋ากั๋นนะ ป๋ายนั้นก็จะมีก๋านเปิดสายหื้อหน่อยก่อนตี้จะได้พักกึ่ง ขอบคุณตังคืนประดม ชั่วโมงตี้สองก็จะมีนิทานเนาะ นิทานมาเล่าสู่กั๋นฟังหื้อกับศรัทธาญาติโยมเนาะ ศรัทธาก็ต๋ามสไตล์ตุ๊ลุงเก็ดเล็กเก็ดน้อยเนาะ ฝากฟังไว้ วันนี้ก็เป๋นวันสำคัญ เป๋นวันปิงปุดตวย วันวิสาขบูชาตวย ก็เดี๋ยวกั๋นมาว่ากั๋นเนาะ ขอบคุณตังสถานีเฮากั๋นเน้ อ ตี้เปิ้นมีบุญต่อโสตประสาทหูของเฮา ปอออกศรัทธาตี้อยู่ตังบ้านตังจองนี่นะ โอ้ ถ้ามีวิทยุก็ได้ฟัง ก็เปิ้นออนไลน์กั๋น เปิ้นเชื่อมสัญญาณมา เฮาก็ได้ฟังกั๋น หกสถานีเนาะ ก็ตี้เปิ้นฮับสัญญาณ ฮับสัญญาณรายก๋านธรรมะ ต๋อนช่วงเวลา 15 นาฬิกาเถิง 17 นาฬิกา ก็มีสถานีวิทยุคลื่นธรรมะของชุมชนวัดห้วยตองสักเน้อ วัดห้วยตองสักในต๋ำบลขวงเปา อำเภอจอมตอง FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจ๋ารย์พระครูวาปีวรมานิต และก็ต้านอาจ๋ารย์ชวาลิตชัยวังโส พระเจ้าหน้าตี้เฮาลิงก์สัญญาณ สัญญาณตังโซนใต้ฟังชัดเจนดีแล้วเนาะ สถานีตี้สอง สถานีของคณะสงฆ์อำเภอฝางเนาะ ซึ่งก็ตั้งอยู่ตี้วัดพระบาทอุดมน้ำบ่อซาวา สำนักวิปัสสนา โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงปอพระครูสุจิตตานุรักษ์หลวงพ่อใหญ่เฮาเนาะ เจ้าคณะอำเภอฝางนะ แล้วก็ขอบคุณตังตุ๊ปีเจริญโชติธัมโม โดยต้านอาจ๋ารย์ตุ๊ปีอมรเทพ อุปสันโต อุดเถินตุ๊ปีโจ โดย FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์เน้อ น้ำบ่อซาวา ขอบคุณตังสถานีคลื่นพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม วัดฝายหินเฮาเน้อ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจ๋ารย์พระครูสมุวิสุวัตรวรกิจโจ เปิ้นก็ลิงก์สัญญาณไป FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์เน้อ วัดฝายหิน ต๋ำบลสุเตพเนาะ สถานีตี้สี่ วิทยุชุมชน วิทยุมนต์เสียงธรรมจากวัดบุพาราม อำเภอแม่แจ่มเนอะ โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อท่านพระครูมงคลวิสิทธิ์ หลวงพ่อใหญ่เฮา เจ้าคณะอำเภอแม่แจ่ม เจ้าอาวาสวัดบุปผาราม ตำบลช่างเครื่อง อำเภอแม่แจ่มเนอะ 106.25 เมกะเฮิรตซ์ ขอบคุณตุปีปลัดนะ อุทัยด้วยเนอะ แล้วก็สถานีที่ห้า สถานีวิทยุชุมชนคนนาน้อย จังหวัดน่านเนอะ FM 91.50 โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูสุจินต์ นนทธรรม ด็อกเตอร์ แล้วก็พี่น้องตางเมืองน่านก็ฟังกันไป สถานีสุดท้ายที่หก บ้านทุ่งเรดิโอนะ FM 89.50 เมกะเฮิรตซ์ ตั้งอยู่ที่บ้านป่าสัก ตำบล ตำบลบ้านกลาง อำเภอสันป่าตอง ของป้อดม ป้อดมพุทธวงศ์ เปิ้นถวาย 1 ชั่วโมง แต่บึดพักเบรกก็ต้องขอบคุณทางป้อดมด้วยเนาะ อ้าว อันนี้ก็เอิ้นเอ่ยไปแล้วเนาะ สถานีวิทยุต่างๆนะ ที่เปิ้นลิงก์สัญญาณไป ศรัทธาได้ฟังกับเปิ้นเนี่ยนะ คือว่าตังเฮานี่มันมีสถานี คืออาศัยเปิ้นลิงก์สัญญาณไปฟังกันเนาะ แล้วก็วันพุธนี้ก็ก้อยติดน้ำติดธรรมเนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย มีศรัทธาก็หลายท่าน บ่ว่าจะเป็นตังแม่ทองสาย หลวงคำอ้าย ดอยแก้วจอมตองนะ ความจริงนี่วันเกิดเปิ้นวันเนี้ยนะ แล้วก็ วันนี้เปิ้นไปวัดปิกหล่า ก็เลยเอายกยอดไปเต้นพุกนี่นะ คุณแม่สุทัศน์ดีมูลนี่ คุณแม่บุญพินอ่ำคด แล้วก็แถมหลายหลายท่านที่เปิ้นที่อันซอง แถมหน้าซองที่พี่น้องตางเมืองฝาง แม่อาย ผู้ก็ก้อยอ่าน ผู้ก้อยอ่านเนาะ ที่เปิ้นหอมกินหอมตานมากะน้ำกะไฟก็ดีเนาะ แล้วก็วันนี้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เป็นวันปรากฏการณ์จันทรุปราคา วันกบกินเดิน เปิ้นมีอันนี่นะ ตำนานเหมือนกันนะศรัทธา เมื่อก่อนเนี่ย ตุลุงก็ลืมไปแล้ว มีนิทานปรำปราตำนานกัน สองปีน้องแม่ยิงนี่ เปิ้นอยู่กันสามสี่คน ป้อแม่ลูก แล้วก็ป้อนี่เปิ้นก็หื้อลูกทั้งสองเนี่ย ฝึกหัดไว้กา แหมกินแหมว่า สู้ข้าวจาง จอผักปัง แกงผักละนี่นะ แล้วลองมาฝึกหัดเผาลอ เสน่ห์ปลายจวักอยู่ที่ฝีมือการทำอาหาร พี่น้องก็มาฝึกทำอาหาร จนว่าจบหมดเลยนะ แล้วก็มาผิดใจกันว่า มันลำก็เพราะอีปีมึงเนี่ย อย่า ไปใจหยังอีปีใส่ผงชูรสนักนี่ ก็ผิดกันเลยเถียงกันน่ะ แล้วก็เอาปากเอาหยังมาจกกันแหละ เลยคืดก้า เหมือนว่าอี้น่ะ เวลาตายไปปุ๊บ ปีว่าน้องเกิดเป็นเดิน แล้วก็เวลาว่ากบกินเดินเนี่ยศรัทธา มันผิดกันลูก กบมากินเดินนะ อันนี้ก็เหมือนอย่างว่า มียาวแล้วนี่นะ ตุลุงก็ลืมไปละ ตำนานกบกินเดินเนี่ย แล้วมันมีหลายนัยยะเนอะ หลายนัยยะ อันนี้ก็เป็นนิทานปรำปราสมัยแต่ก่อนเก่า การเวลาว่ากบกินเดินก็ดี กบกินตะวันก็ดี เหมือนมื้อเนี่ยมันจะมีเนาะ เปิ้นก็หื้อตบกระเป๋า ว่าลงนะ บึดตบกระเป๋าดังๆเนอะ ลงโอนเขานะ กะเลิบอะ ฮู้จัก กะเลิบอะ กระเป๋า ขวัญมา ขวัญ ปัจจัยให้มันได้ เงินไหลนองทองไหลมา อุอากาซา อุอากาซา ก็ตบไปเนอะลงเนอะ มังมีสีสุข ก่อนนี้แผ่นดินไหวกา หรือว่าอันกบกินเดินกะกบกินตะวัน เปิ้นจะเอาอันเนี่ยมาเป็นฐานที่ว่าปลุกเสกกล้ามเนี่ย ลุนแผ่นดินไหวอ่ะเนี่ย ลุนกบกินเดินอ่ะนะ อันเป็นอย่างนั้นเนาะ ศรัทธาเนาะ อันนี้ก็บึกว่าถ้าพอ ศรัทธา กบจะกินเดิน เขาก็มีกะละมังทั้งเป้แห่กันนี่เหมือนก่อนนะ จวยปีไหมกะ หือมันคายว่ะ มีแม่งัวตัวควายก็เอามือไปตบหลัง หือมันลุกแพว่ะ ตุลุงก็ตบหลังควายนะ สมัยเมื่อก่อน มีกระปุงกระเป๋ากระเลิบเนี่ยก็ตบไปเด้อโลนเนอะ ตามที่คนเฒ่าเปิ้นว่าน่ะ อันนี้เป็นปรากฏการณ์เนาะ ศรัทธา อย่างแผ่นดินไหวก็อ้ามก่อนนะ คนเฒ่าเปิ้นนึงว่า เฮาก็เจอนะ คนเฒ่าว่าหยังก็เจอหมดอะ ศรัทธาญาติโยม แผ่นดินไหว เฮาว่าป๋าหลวงฟื้นคิง ป๋าหลวงนี่มันอันฟื้นคิงก็แผ่นดินไหวว่ะ ดูอย่างผีอีหุง ลุงกินน้ำ เนี่ย ลุงกินน้ำน่ะนะ เปิ้นว่ามันมีน้ำบวยเงินน้ำบวยคำ การเฮาหันมันกิน เฮาเอ็กอักใส่น่ะ มันจะละว่าน่ะ เฮาเอาน้ำบวยเงินน้ำบวยคำมาขาย อี้ก็เจอว่าน่ะ สมัยเมื่อก่อนเด้อ มันเจอคนเฒ่าง่ายนะ โอ้ คือยามมื้อฮอดมันไปกินน้ำสระของพ่อคำอะ บ่ต้องสวา บ มันแห้งไปวาบ วาบ วาบ เหมือนแต้ พอฟังก็เหมือนภาพ เหมือนหันน่ะ แล้วเปิ้นว่ามันหือจี้นะ การจี้นี่มือกูดว่า ปุโต เอามือเซิงจัดเว้ยแหละ ผีอีหุงน่ะ ลุงกินน้ำน่ะ เอาไปเอามานี่ ไปอยู่โฮงเฮียน โฮงเฮียนประถมน่ะ ครูเขาอาจารย์เลินเขานี่กะ ตะเสี่ยวนี่นะ มันเกี่ยวกับน้ำ ว่าศรัทธาญาติโยม เธอลองเอาโอมน้ำแล้วไปผูลองกลางแดด บ่ลองมันจะหันลุงอะ ลองไปเยอะ มีแต้ เปิ้นว่ามันเกี่ยวกับแสงแดด แล้วก็เปิ้นละอองน้ำ มันก็เลยเกิดปรากฏการณ์ผีอีหุงลุงกินน้ำ คนเฒ่านี่ก็จุกันแต้เนอ ไตไก่นี่ก็บ่หือกินเนาะ การกินไตไก่ ตับไก่นี่เขียนตัวหนังสือมันงามนะ เนี่ย เฮาก็เริ่มกินแล้ว ก็จะไปลืมเนอะ สำหรับวันนี้นะ ตามในไลน์เปิ้นก็บอกว่า ถ้าว่ากบกินเดินนี่นะ ศรัทธา ครูบาอาจารย์เปิ้นบอกว่า หือสวดมนต์นะ ปองก็จะปูจา พระราหูกา ปูจาพระราหูก็จะไปลืมครูโตเก่าอะนะ ครูโตเก่าก็คือพระพุทธเจ้าเนาะ สัตถา เทวมนุสสานัง พระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายนะ จะไปลืมคุณ มันจะว่าไปปูจาปุถุของดำเก่าอย่าง ทูบเก่าดอกเก่า ทูบดำเก่าอย่างนี่ฮะ ลูกเปิ้นไปปูจานะ ฉะนั้นก็จะไปลืมครู ตีกะละมังทางเป้แพทย์ปืนกันนิ่มก่อนนะ อันนี้ก็เป็นการที่ว่าเอามาอู้มาเอิ้น ศรัทธาญาติโยมก็อดถ่าดาฟังถ่าพอกันเนอะ กบจะกินเดินนะ อ้าว แล้วก็ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย วันนี้ก็เป็นวันที่ว่าตุ๊ลุงได้มาตกมาแตนอาจารย์พระครูเนอะ ศรัทธาเนอะ ก็บ่เป็นหยังอะนะ ตุ๊ลุงก็บ่ได้ไปไหน ตุ๊ลุงก็เป็นนักค้นคว้าใจโหม ก็เปิ้นบอกก็ตึงตื่นเต้นอันนี้ เซาะหาค้นคว้า อันนั้นพ่องอันนี้พ่องก็มาผสมผสานกัน ก็เฮาช่วยกันจัดรายการนี่กะนะ การเวลาตุ๊ลุงอู้กำตึกนี่นะ หมดเฝ้าแล้วบอย เปิดสายอันนี้ มีคำขวัญอยู่อย่างหนึ่งพี่น้องเมืองจีนนะ คนจีนเปิ้นมีความร่ำรวยเพราะเปิ้นมุมานะ เสื่อผืนหมอนใบนะ ข้ามน้ำข้ามทะเลมาอยู่ตังเฮาน่ะ จ๋นเป๋นว่าเป๋นเจ้าสัว เปิ้นกึ๊ดแต๊ทำแต๊เนาะ ก้าขายไล่ลองนี่นะ แล้วอันนี้นี่เปิ้นเป๋นกุนซือเนาะ นะ เปิ้นจื้อว่าซือหม่าอี้ ซือหม่าอี้นี่ เปิ้นว่า หรือว่า ซือหม่าอี้ ผู้ชนะแห่งสามก๊ก นี่ เปิ้นเป๋นยอดกุนซือของผู้ก่อตั้งราชวงศ์จิ้น เปิ้นอู้กำหนึ่งสี่อย่างนั้นน่ะนะ กำอู้เปิ้นสี่ประโยค สี่ประโยคของชีวิตไว้ว่า หนึ่ง ชีวิตยังอยู่ก็คือชนะแล้ว นี่ ชีวิตเฮายังอยู่นะ ชนะแล้ว มีลมหายใจก็มุมานะบากบั่นไป เซาะเบ่หาเงินไป เพราะว่าเปิ้นมีความอดทนนะ เซาะหาเบ่หาเงินจ๋นว่าเป๋นคนร่ำคนรวยน่ะ ชีวิตยังอยู่ก็คือชัยชนะ สอง หาเงินได้ก็แค่เรื่องสนุกว่ะ ได้เงินได้คำมาก็เป๋นเรื่องสนุกอ่ะนะ สาม ยศศักดิ์ตำแหน่ง มันจะมีกับเฮาก็ชั่วครั้งชั่วคราวนะ ยศถาบรรดาศักดิ์นี่นะ เปิ้นมาประดับบารมีเนาะ แต่ตำแหน่งนี่ หรือว่า กำมันฮ้องนี่มันจะติดตัวตลอด สมมุติว่าเป๋นครู เฮาก็ฮ้องป้อครูแม่ครู แม้นว่าเปิ้นจะเกษียณไปแล้ว เฮาก็ต้องฮ้องครูตลอด ป้อครูแม่ครู ป้อครูนั้นแม่ครูนี้นะ หรือว่าเป๋นป้อหลวงก็ฮ้องป้อหลวงตลอด เนาะ ป้อหลวงเก่าป้อหลวงใหม่ ฮ้องป้อหลวงตลอด ออกแก่แล้วก็ยังฮ้องเป๋นป้อหลวงอยู่เนี่ย ป้อกำนันก็อย่านะ ท่านนายกก็เนี่ยฮ้องกันตลอดซะนะเนาะ เนี่ย ยศตำแหน่งนี่ก็มีชั่วครั้งชั่วคราว แต่มันติดปากตลอดเนอะ แล้วก็สี่ สุขภาพแข็งแรง นั่นแหละคือ สุขอันแท้จริงเนี่ยของการดำรงชีวิต นี่ศรัทธาญาติโยม คือร่างกายของเฮาเนี่ยสำคัญกำแล้วแหละ มีเงินมีคำก็บ่ว่ากัน แต่ว่าถ้าสุขภาพเฮาแข็งแรงเนาะ ทนทานต่อการต่องาน หิหามาได้ด้วยน้ำบาน้ำแฮงเฮา ก็คือว่าชัยชนะแล้ว คันแน่ว่าร่างกายเฮาสมบูรณ์ เจ็บป่วยเมื่อยไข้ เปิ้นกินได้กิน เปิ้นไปได้ไป ซ้ำเตอ อันใดก็กินบ่ได้ตวย ยื้อกินบ่ได้ เจ็บเขียว หมอห้ามก้าแอ่เนาะ น้ำพริกน้ำปูเนี่ย เมื่อก่อนนี่มักแต๊ๆ เดี๋ยวนี้ โอ้โห กินบ่ได้ มันปิดอย่าเนาะ มันปิดเหมือนกัน ฉะนั้นเฮาก็สงวนสังขารไว้นะโยมเด้อ อันใดตี้กินบ่ได้ก็จะไปกินนะ แล้วก็อย่างว่าเนี่ย เปิ้นเปิดวัดเปิดวา บางวัดเปิ้นก็เปิดวัดเปิดวากัน เพราะว่าเป๋นวันสำคัญ บางวัดเปิ้นก็ปิด ปิดมันจะว่าหยังแหละ คือว่าตุ๊เจ้าเปิ้นก็กลัวเหมือนกันดูนะ เฮาก็ใส่แมสแท้ก็ไปเป๋นสังเนาะ เจ้าตุ๊ลุงก็ลืมคิงไป ไปปันป้อนเปิ้นน่ะ พี่น้องไตเปิ้นมาเป๋นหมู่เป๋นจุ้มหอ เฮาก็ลืมใส่แมส เปิ้นนี่ใส่หมดอ่ะ อันละอ่อน ลูกน้อยหอยข่างเปิ้นมาหมดดู เจ้านะ ก็ลืมใส่แมสไป ก็บ่เป๋นหยังอะเนาะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ เนี่ย ทำบุญ การทำบุญเนี่ย เฮาไปทำบุญตี้วัดเนี่ย บางพร้อมเปิ้นก็ตั้งบาตรอุปคุตตี้นะ ตี้ในเฮือนเปิ้นน่ะ ใส่เข้าไปนะ ศรัทธาญาติโยมก็จะหื้อก็ได้ การทำบุญเนาะ เปิ้นว่าทำบุญขึ้นฟ้า นิพพานสวรรค์ ตัวไผตัวมันเผื่อกันบ่ได้ มันฮักษาศีลกินตานน้อมไหว้ กุศลหวั่นไหวสง่า อีหลู พละนาบุญจักปังตอบต้า ในปางเมอหล่าทีลุน ทำบุญไปเต๊อะมันบ่หายสูญ กุศลผลบุญสนองเมอหล่า นี่ ขอเจิญลูกหลาน ป้อลุงหน้าป้า ทำเจตนาจืนจ่อย สละปัจจัย เงินทองคนละเล็กคนละน้อย ด้วยใจเป่งป่อยปียา ยอมือสิบนิ้ว ก่ายกิ้วเกษา แล้วผาถนา เอาสุขเลิศหล่า นิพพานสวรรค์ จาตินี้จาติหน้า สมผาถนาเลิศแล้ว นี่ อันนี้นี่ เป๋นข้าวหามของป้ออาจารย์ป้อหนานคำเนอะ ปรีชาชนะชน ตอนนั้นเปิ้นเขียนหื้อเมื่อ 62 อะ อายุเปิ้น 92 อะ ดู ศรัทธา เปิ้นเป๋น อดีตป้ออาจารย์ตี้อันพระธาตุดอยหล่อนี่นะ โอ้ ป้อหนานเปิ้นก็เป๋นหนานหลวงเนาะ เปิ้นมีกำข่าวกำเคอหลาย ฉะนั้นญาติโยมตังหลาย อันนี้ก็เป๋นกำข่าวหามกำเคอเนาะ อ้าว ต่อไปนี่ก็ศรัทธา อันนี้ เปิ้นว่าศรัทธาญาติโยมตังหลาย นี่ในไลน์เนาะ ของอันสมาชิก 131 นี่เป๋นคำกลอน แต่อ่านย่องก็ได้ ก็ลองผ่านเนอะศรัทธา มีหยังบ่เหมือนเดิมนะ มีหยังบ่เหมือนเดิม แม่เสริมแต่งเนี่ย เมื่อก่อนนี้มีเรือนร่าง เหมือนนางฟ้า เมื่อก่อนนี้มีในตาใบหน้าหวานเนี่ย อันนี้เป๋นแม่ญิงดูเนี่ย เมื่อก่อนนี้มีหยังก็บ่หย่อนยาน เมื่อก่อนนี้มีสังขารบ่โรยรา แต่กันเนาะ เมื่อก่อนนี้มีเนื้อหนังเปล่งปลั่งผุด เมื่อก่อนนี้มีผิวดุจสุดโหยหา เมื่อก่อนนี้มีสัดทรงคงที่คงวา นี่ แต่ตอนนี้มีชรามาครอบงำ แต่มันก็เป๋นธรรมดาเนาะ ศรัทธาเนาะ เมื่อก่อนนี้ มีแต่ชาย มาหมายปองหลัก เมื่อก่อนนี้เคยมีผักจักคมขำ นี่ เมื่อก่อนนี้มีผมปกงามดกดำ เมื่อก่อนนี้บะงอมงำ เมื่อก่อนนี้บะงอมงำ ความจำดี เมื่อก่อนนี้ความจำดีกะ เดี๋ยวนี้ได้หน้าลืมหลังนะลูกเนอะ แต่ต๋อนนี้มีหยังบ่เต่งตึง มันมีตึงอย่างเดียวอะ หู หมู่นั้นหย่อนยานหมดอะ ตึงอย่างเดียวคือหูอะ หูตึงหมดละ แต่ต๋อนนี้ผีถามถึง อยากบึ่งหนี ผีถามถึงอะ ผีป่าเหี่ยวอย่างในถ้ำเลยกะ แอมน้อยมันก็จะมา แตนเฮา มันจะมาเป๋นผีรุ่นน้อง ใจเย็นๆ นะลูกเนอะ แต่ต๋อนนี้มีอะหยังบ่เต่งตึงนะ แต่ต๋อนนี้ผีถามถึงอยากบึ่งหนี แต่ต๋อนนี้มีอะหยังบ่มีดีนะ แต่ ต๋อนนี้วันเดือนปีต๋ามบี้กาย นี่ วันเดือนปีนะ ความเฒ่าชะแลแก่ชะลานี่ลูกเนาะ แต่ต๋อนนี้มีชีวิตก็ลิดรอน แต่ต๋อนนี้ละเหี่ยอ่อนนอนตื่นสาย เนี่ย ขี้นอนบ่หลับลูก คนเฒ่าเดี๋ยวนี้ แต่ต๋อนนี้ทำอะหยัง ใจจะวายนะ เฮ็ดหยังก็มอยก็อิดหมดอะเนาะ แต่ต๋อนนี้มีความต๋ายมาหมายปอง เขมะธัมโมภิกขุ นี่เปิ้นเขียนมานะ ขอบคุณเนอะ ขอบคุณคุณแม่ บดึ๊บ เปิ้นเป๋นตั๋วฝรั่ง มันแปลนะลูกเนอะ ขนาดนั้นอู่เฮายังแปลบ่ได้ ก็เข้าท่าดีเนอะ นะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เอามาเสนอแนะ แล้วมีแถมอย่างนี้ อันนี้ของแม่เดือนเพ็ญ แม่เดือนเพ็ญก็เด็ดเหมือนกันเนอะ มี 10 อย่างด้วยกันนะ 10 อย่างต่อไปนี้เนี่ย ศรัทธาญาติโยมตังหลาย นะ 10 สิ่ง ถ้าเข้าใจจะมีความสุขเนอะ นะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ข้อที่ 1 เนอะ มีเต้ากั๋นทุกคนก็คือเวลา เวลานี่คนรวยก็มีเต้าเดียวกับคนจ๋น คนจ๋นก็มีเต้าเดียวกั๋น ใจ๊เวลาหมด ใจ๊กั๋นหมด ใจ๊ก็ ใจ๊บ่ใจ๊ก็หมดอะ เปิ้นว่านะ ใจ๊ก็หมด บ่ใจ๊ก็หมด ก็คือเวลาเฮาเนี่ย สอง ต๋ายนี่แน่นอนน่ะ อย่าไปอิจฉาว่ะ ต๋ายนี่แน่นอน จะไปอิจฉาเนี่ย เปิ้นว่านะ ศรัทธาญาติโยม หรือว่าสาปแช่งไผ ยังไงยังไงก็ต๋าย เหมือนกั๋น เปิ้นก็ต๋าย เฮาก็ต๋ายเช่นเดียวกั๋น นี่ ข้อที่ 3 เนี่ยลูกเนอะ ข้อที่ 3 นี่นะ บ่ปอใจ๋ในตั๋วเอง มีเต้าใดก็ไร้สุขนะ ถ้าว่าเฮาบ่ปอในตั๋วนี่นะ ไม่มีวันเพียงพอ มีความโหยหาติ๊กๆ มีความโลภโกรธหลงขึ้นในใจ๋ ไร้ความสุขเนอะ เมื่อว่าเฮามีความพอเพียงนี่แล้วนะ จิตใจ๋เฮาจะมีความสุข อ้าว ข้อที่ 4 ความบ่มี บ่ตุ๊กข์เต้าความอยากจะมีเนี่ย เนี่ย หัน เปิ้นว่านะ หันเปิ้นได้ หันเปิ้นมี ก็จะไปใค่ได้ หันเปิ้นอยากไล่ ก็จะไปดูแควน เปิ้นว่า หันเปิ้นมี สุมาเนาะ หันจ๊างขี้ จะไปขี้ตวยจ๊าง เปิ้นมั่งมี เปิ้นร่ำรวยอยู่แล้วนะ ความบ่มีเนี่ย มันตุ๊กข์เต้าความอยากจะมีนะ แล้วก็ข้อที่ 5 ข้อที่ 5 นี่ จะไม่เหนื่อยถ้าเป็นตัวเอง นี่ แล้วก็จะโคตรเหนื่อยถ้าพยายามเป๋นเหมือนคนอื่น นะ ศรัทธานะ เฮาจะบ่เหนื่อยเลยนะ ถ้าเฮาเป๋นตั๋วของตั๋วเองเนี่ย นะ มีไผมาจี้นำ ตุ๊กข์ก็อยู่สบาย รวยก็อยู่สบาย แต่จะโคตรเหนื่อยที่สุด เหนื่อยล้าที่สุด เมื่อว่าเฮาพยายาม ที่จะเหมือนเปิ้นคนอื่นนะ เหมือนกับล้าเนี่ย ใผอยากจะปิ้นม้า ล้านี่มันตั๋วน้อยโด เนาะ มันแคะ แต่ว่าม้านี่ ปะโถ ม้ามันตั๋วใหญ่อะ ใผปิ้นอย่างเปิ้นเนี่ย นะ มันก็ปิ้นไปบ่ได้ ข้อที่ 6 นะลูกเนอะ อย่าบังคับไผ เพราะไผก็บังคับเฮาบ่ได้เช่นกัน สุดท้าย เฮามีตางเดินของตั๋วเอง นี่ จะไปบังคับไผเนอะ อันนี้มาตังลูกตังละ ข้อที่ 7 นี่นะลูกนะ ข้อที่ 7 ต่อไปก็ ข้อที่ 7 สมัยก่อนได้ ต่อไปแล้วก็กอไก่ กอไก่แล้วต่อไป ก็นอหนู ก่อนนี้พี่เอาหน่อย เดือดแหละ อ้าว ข้อที่ 7 นี่ ลูกก็บ่ใจ้สมบัติเฮา เฮาก็บ่ใจ้สมบัติของลูกนี่ เฮาต่างเกิดมามีหน้าที่ มีหน้าที่ต่อกันและกันนะ ตามความเป็นลูก ตามความเป็นลูกแล้วก็ตามความเป็นป้อเป็นแม่ ก็คือว่าเนื่องจากว่าได้มาเป็นป้อเป็นแม่เป็นลูกกันก็คือมันเป็นกรรม กรรมมารวมกันนะ กรรมก็คือมีคำกลางๆ กรรมดี กรรมชั่ว นะ คนเฮาถ้าว่ามีบุญนักได้ลูกมาเป็นแก้วเป็นคนก็ดี เป็นคนที่มาอยู่ถ้อยฟังกำป้อแม่ แต่บางคนเกิดมานี่มันอยู่ถ้อยฟังกำป้อแม่ก็ทุกข์ใจ๋แท้หมดนะ ต่อไปข้อที่ 8 นี่ ผลกรรมเนอะ สะดาเนอะ ว่าได้เกิดจากการจองเวรจองกรรม เมื่อถึงเวลา เดี๋ยวกรรมมันก็จะมาทำงานเอง กรรมนี่นะ ตี้เฮาทำหยังไว้ บ่ว่าจาติหน้าจาติใด บ่ว่าจาติแล้วจาติใดก็ต๋ามเนี่ย มันจะมาตอบสนองผลกรรมนี่นะ ทำไมทำมหาวิบากเหรอ เปิ้นว่า คนเฮานี่เกิดมาย่ำเสมอเหมือนกัน บางคนก็เป๋นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ บางคนก็ยากไร้เข็ญใจ๋ บางคนก็มีสมองดี บางคนก็มีสมองบ่ดี บางคนก็ยากไร้เข็ญใจ๋ บางคนก็ทุกข์ บางคนก็จน มันจะเหมือนกันเนาะ ในธรรมมหาวิบาก ฉะนั้นก็ต๋ามกรรม กรรมไผกรรมมันเนาะ สะดา บางคนก็เกิดมาต่ำอ้อยต่ำคอย ฮู้จัก ต่ำอ้อยต่ำคอย อ่ะ พ่องก็กำเบิ่งหม้อขอกิ๋นกับปี้น้องจาวบ้าน เนี่ย พ่องก็ร่ำก็รวย ข้อตี้ 9 ไปเลย ข้อตี้ 9 ไม่คาดหวังก็จะไม่ผิดหวัง ใผวางได้ คนนั้นก็สุขก่อน แน่ ไปคาดหวังหยังนะ คาดหวังหยังหลายอย่างเด้อ สะดา คาดหวังนี่ งวดหน้านี่ขอติ่มเป้าสักกำนะ สองตั๋วสามตั๋วไหนนะ กำมันได้ก็ผิดหวังนี่ คาดหวังว่า ปี๋หน้านี่ขอลำใยมันเน็ตด้วยจากซื้อวีโก้สักกำไหนนะ อันนี้ก็จะไปคาดหวัง เวลาผิดหวังมาเนี่ย มันก็จะเสียใจ๋เนาะ ข้อสุดท้ายไปเลย ข้อตี้ 10 ชีวิตตี้ดีตี้สุดก็คือ ชีวิตตี้เป๋นแบบของตั๋วเองเนี่ยเนอะ เป๋นแบบของตั๋วเอง บ่เปรียบเทียบ บ่อิจฉา หื้อปล่อยวาง นะ อดีต เลิกคาดหวังอนาคต ทำวันนี้หื้อดีติ๋มตี้ตี้ดีตี้สุดก็ปอ แน่ สุขกับทุกข์คู่กันเสมอ ดีตี้สุด ดีตี้สุดก็คือก๋านบ่ยึดติดสุข และก็เข้าใจ๋ทุกข์ แน่ จบ สะดาญาติโยม ขอบคุณเนอะ คุณโยมตี้ส่งไลน์อันนี้นี่ เข้าใจ๋เนอะ สะดาเนี่ย ขอขอบคุณ อันนี้ของแม่เดือนเพ็ญเนี่ยเนาะ แม่เดือนเพ็ญ ทิมหว่าง แล้วเปิ้นยังมีกำนะ สะดาญาติโยมตังหลายเนาะ อู้จ๋าปราศรัยกั๋นไปกำเดียว ต๋อนสองนี่ เฮาจะเอานิทานมาเล่า นิทานธรรมะเนอะ ต๋อนสองนี่นะ แต่ต๋อนนี้ก็ยังมีเวลาอยู่ สะดา คนเฮามนุษย์ เจ้านี่หันอันนี้เนาะ สะดาเนาะ ใผหันผ่อง คลิปตี้เปิ้นเป๋นคู่กั๋นกะฮะ เปิ้นมาโขไข่กะนะ อันเนี้ย เจียวไข่กะ โขไข่ก็ยองแล้วไปเนาะ เปิ้นมาเจียวไข่ทำอาหาร เปิ้นมาแป๋งน้ำขนมสิ้นเนี่ย น้ำขนมจีนนะ ไลฟ์สดจะดีนะ อันแลงูงางูงาบแหละ คนเฮานี่ต๋ายง่ายนะ สะดาญาติโยมเนาะ อันนี้มันจะเกี่ยวกับโควิด วัคซีนหยังสักอย่างเนอะ หัวใจ๋เปิ้นลุ่มเหลวอีกฮะเนาะ ตุ๊ลุงหำผอมก็เลยอ่านในไลน์เปิ้น อินดูเปิ้นน่ะเนาะ มันจังมีนะ สะดาญาติโยม ผ่อใน ในคลิปตี้เปิ้นส่งมานะ บางทีเนี่ย เปิ้นก่ำลังออกข่าว รายงานข่าวหยังก็ดีนะ สองคนน่ะ อันก็ตากหงายลงหั้น สะดา เนาะ มัจจุราช อันว่าความต๋ายมันมีไปหมด สะดา มันจ้องเฮาตลอดเวลาเด้ นะ ถ้ามันได้โอกาสก็อันเนาะ ขณะตี้ทำงานอยู่ก็ดี นะ ขณะตี้ทำกิจกรรมหยังก็ดีเนี่ย เวลามันจะไปก็ไปกำเดียวเอี้ย สะดา อย่างครูอาจ๋ารย์เนี่ย เปิ้นเป๋นแม่ญิง เปิ้นก่ำลังจะทำอาหาร จะเจียวไข่เอี้ย จะทำนำขนมศีล ก็งูงางูงาไป เนี่ย ความตายมันอยู่ที่ปลายจมูกนะ สะท้าเนาะ พระพุทธเจ้าถามพระอานนท์ว่า อานนท์ วันหนึ่ง อานนท์คิดถึงความตายกี่ครั้ง กี่เตอ พระอานนท์ก็ว่า วันหนึ่งเจ็ดเตอ พะยะค่ะ เนี่ย โอ้ พระพุทธเจ้าก็ว่า อานนท์ เธอยังมีความประมาทอยู่ ควรจะนึกถึงความตายทุก ลมหายใจเข้าออก ถ้าลมเข้าออกก็ตายวะ ถ้าลมออกมันเข้าก็ตาย โอ้ ความตายน่ะ เมื่อเวลามันมาถึงแล้วนะ สะท้าญาติโยมทั้งหลาย มีเงิน 100 ล้าน 1,000 ล้าน จะมาซื้อเอาก็บ่ได้ เมื่อถึงคราวมันแล้วนี่นะ เนาะ เมื่อถึงคราวมันละ อย่างว่ามันเดี๋ยวเนี้ยเนาะ เปิ้นมีโรคภัยไข้เจ็บ มันก็เหมือนกันน่ะ เปิ้นมีโรค เปิ้นก็ตาย เฮามีโรค เฮาก็ตาย อย่างเปิ้นฉีดวัคซีน เป็นโควิดก็ตาย บ่เป็นโควิดก็ตาย ฉีดวัคซีนก็ตาย บ่ฉีดวัคซีนมันก็ตายนะ สะท้าญาติโยม จนว่า จนก็ตาย รวยก็ตาย สวยก็ตาย หล่อก็ตาย ว่าดู เปิ้นว่าน่ะ ขี้เหร่ก็ตาย ป่วยก็ตาย สุขภาพแข็งแรง หน้าแดงแสงเหือ บดจะไปก็งอบแงบกำเดียวน่ะ สะท้าญาติโยมเจอก็ บางคนนี่ นอนอ่างงับอ่างเงิง โอ้ ปิ้น 8 ปี 10 ปีก็ดี มันปิ้นหยัง นะ มันปิ้นหยัง มันปิ้นหยัง คนเฮานี่เตียวดุ่มๆ จังเด้อ บดจะไปก็งอบแงบกำเดียวเนี่ย สะท้าเนาะ จะไปคิดเยอะกับชีวิตนะ เปิ้นว่านะ ว่าเฮาจะต้องได้ ว่าเฮาจะได้หยัง จะปิ้นแบบไหน ว่าจะปิ้นเหมือนไผ มีหยังคว้าได้ก็ยินดี ถ้าว่าสุดไม้สุดมือซอยก็ปล่อยไป นี่ เปิ้นว่าน่ะ เพราะว่าเฮานี่ปิ้นเพียงแขกมาเยือนโลกใบนี้เต้านั้นนะ สักวันเฮาก็จากลากันไปแล้ว สะท้าญาติโยม กันเปิ้นก็เฮาอะเนาะ เฮามาเยือนโลกใบนี้ก็คือว่าตีท่องเที่ยวอะ เฮามาท่องเที่ยวโลกใบเนี้ยนะ เฮามาเหมือนกันหมด แถมหน่อยก็ปิ๊กตีไผตีมันไปเนาะ อยู่กับปัจจุบันหื้อได้ ทำทุกวินาทีหื้อมีความหมาย ว่าเปิ้นว่าน่ะ เปียงเต้าอี้ก็ปอแล้ว อยู่ปิ้นกำลังใจหื้อกันและกันไป สะท้าญาติโยมทั้งหลาย แล้วเฮาจะจากกันอย่างมีความสุขเนอะ ถ้าเฮาใครอยากกินข้าวก็กิน กินหื้ออิ่ม อิ่มแล้วก็ปอ ท่อแล้วก็หื้อพักนะ หนักก็ปล่อยวาง ใครหลับก็หลับเฮ้ ก็นอนเฮ้ จะไปจริงจังอย่างกับชีวิตนักล้ำไป เดี๋ยวมันก็ผ่านไป แบ่งปันความสุขหื้อกันและกัน หื้ออภัยกันหนักๆ เนอะ หื้อยกโทษหื้อกันหนักๆ หื้อแผ่เมตตาหื้อกันหนักๆ แล้วเฮาจะได้จากกันอย่างสง่างาม นี่ อันนี้ก็เป็นข้อคิดในไลน์นะ สะท้าขอบคุณแม่เดือนเพ็ญด้วยนะ เป็นอัน กำ เป็นกำคติธรรม ที่ได้เอามาเสนอแนะหื้อสะท้าญาติโยมทั้งหลายนะ มีแถมบทหนึ่งนะ สะท้าญาติโยมทั้งหลาย มาอู้มาจากัน อู้จาปราศัยกันไป สะท้ากินตาน แต่วันนี้บางพองเปิ้นก็จะไปอัน เวียนตีนกัน แต่ที่วัดพระธาตุดอยน้อยนี่เวียนไปละนะ เวียนไปเมื่อเจ้า ตุ๊ลุมได้เวียนกับเปิ้นสักกำอะ ไปเยี่ยมเวียนตุ๊ ก็มากันข้าวไอ้นี่กัน จนถึง 7 โมงวันนี้น้ำเจ้าเนาะ ออกรายการแล้วปุ๊บ ปวดตัวจับของง่ายพอดี เจ้านะ เนนเขาห่าง ไปชันเจ้าพอดี เอาของอุ้ยนงของเขาเนอะ อุ้ยนงเปิ้นเขียนมา เปิ้นว่าเปิ้นมีอยู่ 10 ปาย ก็เนี่ยตุ๊ลุงอ่านมาเสียงเปิ้นเนี่ยนะ มี 13 อย่าง อุ้ยนงฟังอยู่เหรอ แม่ครูอุ้ยนง แม่ครูจำนงลักษณ์เนอะ เปิ้นบอกว่ายอยักษ์มีหลายอย่างนะ มีหนึ่ง ยิ้มแย้ม สอง มียืนยัด สาม มียืนยัน มีหลายอย่าง ข้อที่หนึ่งนะ ยิ้มแย้ม หื้อยิ้มแย้มแจ่มใส เลิมเจ้าเจ้า หื้อคนเฒ่า คนบักเก่า ทรงคุณค่า หื้อลูกหลานกราบไหว้แต่ได้มา นะ หื้อสมคุณค่าที่คงอยู่ ปูชนียบุคคล เนี่ย คนเฒ่าเฮานะ จะไปจุ่ม จะไปสาม ยิ้มแย้มแจ่มใสนะลุงเนอะ ลุงโอน จะไปชุม จะไปชาม ยายพร ข้อที่สองนะโยมนะ เปิ้นว่าหือยืนหยัดว่ะ หือยืนหยัดก็คือผูกมัดใจ ในกุศล บันดาลดลกุศลส่งในข้อศีล มีสมาธิปัญญาปิ่นอาจิน บ่สูญสิ้นความคุณความดีที่มีมา นี่ ข้อที่สามแล้ว ยืนยันเนอะ หือยืนยันต่อสู้กู้เริงราว จะไป ห้าวหาญฮัก จักหมองสี ถ้ามุ่งมั่นอันตรายมากมายมี เอาความดีที่คงอยู่สู้ต่อไป นี่ อันนี้คุณเฒ่าอายุ 80 ปีแล้วนะ แม่ครูเนี่ยเปิ้นแต่งมาหรอก เอาข้อที่สี่นะ นี่ หยิบยืนเนอะ ข้อที่สี่นี่หยิบยืน จงหยิบยืนสิ่งดีๆ หือลูกหลาน เนี่ย ฟังไว้นะหลวงอ้นเนอะ จะไปผ่านปาโลโมโหหลาย บ่พ่ายแพ้ เรื่องฮ้ายๆ ขยายไป หมั่นทำใจ ปิ่น คุณหื้อ ซื่อความดี นี่นะ คุณเฒ่าเฮาก็ฟังไว้เนาะ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะหลวงเนอะ เฮาก็แป๋งใจ๋หาลูกหาหลาน คุณเฮานี่อย่างตุ๊ลุงว่าหม่ำเจ้าเนี่ยเนาะ สมัยเมื่อก่อนนี่ เฮานี่หา คุณเฒ่านี่หาจัดบ่หุมแหละ เดี๋ยวนี้มันก็มาติดสอยห้อยตาม เอา อู้อย่างเนนเขาหม่ำเจ้าเนี่ยเนาะ โอ้ เฮาก็ทำใจ๋ตวยเขาไว้ซ้ำเตอก็ มันไว มันต่างไวเด้ เมื่อก่อนเฮาก็อย่างเอี้ยนะ เอาข้อที่ห้าไปเลย อันนี้ยินยอมเนอะ ถ้ายินยอมทำความดีบ่มีผิด ถ้าทำจิตผ่องใส ไผจะเหมิน อันความสุขอยู่ติดใจ๋ได้เพลิดเพลิน เมื่อชีวิตต้องดำเนินอยู่ต่อไป นี่ ข้อที่หกนี่ยกย่องเนอะ หื้อยกย่องสรรเสริญ คุณทำดี เขาจะมี กำลังใจ๋ได้ฮึกเหิม เพราะปิดทองหลังพระมาแต่เดิม หื้อเขาเริ่มต่อไปคงได้ดี เนี่ย ข้อที่เจ็ดนี่ยื้อยุดเนอะ ยื้อยุด จงยื้อยุดห้ามใจ๋ในกิเลส อันปิ๋นเหตุปาใจ๋หื้อเศร้าหมอง ความอยากได้อยากมี ตี้เฮาปอง บ่เกี่ยวข้อง ละเลิกลดจะหมดไป ข้อที่แปดนี่ยืดหยุ่นเนอะ จงยืดหยุ่นสุง สิ่งฮ้ายๆ หื้อกายพัน หื้อผ่อนผัน หื้อเวลา หาเหตุผล ถ้าทำดี ดีแน่ๆ ถ้าปลดปลง สมประสงค์ ตรงตี้หมาย ตี้ปลายตาง นี่ ข้อที่เก้านี่อายุเนอะ หื้ออายุยืนยาว 120 ปี๋ หื้อถือของส่งความดี หื้อลูกหลาน นี่ หื้อหมดตุ๊กข์หมดโศกโรคภัยผ่าน สุขสำราญในเคหาชราชน นี่ ข้อแรกนี่อ่านตึกนี่อะ ปิ๋นว่าเปิ้นมีต่อเนอะ มี 13 ข้อ เหลือแต้มสี่ข้อ สระอดเนาะ ข้อที่ 10 เนอะ จุงยวน จุงยวนยวน นี่ ยินยอมกั๋นในปัญหา พร้อมเจรจาอภัยกั๋นด้วยเหตุผล ลดทิฐิมานะในใจ๋ตน ปิ๋นกุศลสามัคคี ตี้ดีงาม นี่ ข้อที่ 10 นะ ข้อที่ 11 แยกแยะเนอะ จุงแยกแยะกายใจ๋ให้เหมาะสม งานส่วนรวม งานอาสา พาสดใส นั่นงานรัฐ นั่นงานตน ปนกั๋นไป ปัญหาใดจะบ่เกิด ประเสริฐจริง นี่ ข้อที่ 12 อันนี้ยับยั้งเนอะ ยับยั้ง จุงยับยั้งชั่งใจ๋ในวาจา สติมา ปัญหาหายสบายหนอ ถ้าทะเลาะเบาะแว้งกั๋น นั่นต้องผ่อ เพราะจะก่อวิกฤตร้ายทำลายกั๋น นี่ สุดท้ายนะหลวงเด้อ ข้อสุดท้าย ข้อที่ 13 เยือกเย็น นี่ เยือกเย็นนี่ปิ้นจะได้ จุ่งเยือกเย็นในอารมณ์ข่มใจได้ น้ำกับไฟเข้ากันยาก มากเพียงไหน เย็นลงได้ หันหน้าสู่คู่กันไป คงบ่ได้ทะเลาะกัน มั่นคงเอ่ย จบ โปโตโร อันนี้นี่เป็นคำกลอนแบบยองๆ เนอะ อันนี้เปิ้นว่ายองย้ายถิ่น แม่ครูจำนงรักเนอะ เปิ้นอยู่โฮงโงนะ บ้านโฮงโงก็บ้านที่วัดโฮงโง ก็คือวัดของครูบาอุ่นนะเนาะ เนี่ย ขอบคุณแม่ครูเนอะ ว่าแต่เอาของปอหนานสุนทร บุญยสิงห์มาว่าแถมก่อนปิ้นหยังนะ มันมีหลายอยู่ กำเดียวก็ค่อยว่ากันในวันหลังก็ได้เนาะ โอ้ ขอบคุณเนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ที่ได้ติดตามฟังรายการตุลุงก็ดีนะ แล้วเมื่อคืนเบิดนี่ก็ฟังท่านพระครูเนอะ เปิ้นจะมาออกรายการตั้งแต่ 2 ทุ่มเป็นต้นไป ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมนะ เปิ้นจะได้มาออกรายการเบิด 2 ทุ่มเป็นต้นไปนะ ตอนนี้ไปก็จะเปลี่ยนบรรยากาศจะฟังศรัทธานะ เหลือเวลาแถมหน่อยหนึ่งก่อนที่เราจะได้ขอบคุณอันสถานีของปอดมไป พระจะอู่จะจา จะหื้อกำลังใจกันกับตุลุงก็โทรกันเข้ามาได้เนอะ ในเบอร์ 089-955-6506 นี่ วันพุธเจ้านี่ก็เป็นคิวตุลุง ถ้าตื่นเจ้าก็ฟังเพลงบักเก่า เพลงบักเก่านะ อมตะนิรันดร์กาลเนาะ แล้วตุลุงจะเข้าตี 3 เป็นต้นไปนะ พวกนี้ก็จะได้เทศน์ธรรม จะสอนธรรมของอันแม่เขาเนาะ ก็ถ้าได้มันได้พอเด้อกันเด้อ ธรรมได้ก็เอาธรรมอานิสงส์วันเกิดนะ เจริญปอน เจ้า อ๋อ อันนี้พี่น้องดอยหล่อเนาะ คนบ้านเดียวกัน ขอบคุณเนอะ แม่บัวคำ อินตยศนะ เจ้า อ๋อ เจ้า แม่บัวคำ โอ้ แกแบบจะไม่อับแข็ง มาสายแหลกเลยได้ เจ้า เออ ดีกะ อินตยศ ดอยหล่อเนาะ ขอบคุณเนอะ เจ้า ไหว้สาเจ้า สาธุ สาธุ อันนี้เปิ้นตื่นมาเจ้า เปิ้นต้องหยิบจักฟังไปเลยเนาะ โอ้ เข้ามาใหม่เนอะ เข้ามาใหม่ เข้ามาใหม่ ตุลุงมือไวไปหน่อย เจริญปอน เดี๋ยวไหว้สาเจ้าตุลุง โอ้ แม่สายทอง ชัดเจนดีพระเจ้า เจ้า อันไหลมาจ้าพอดีตุลุง ฟังอันสันตยาง โอ้ นึกว่าตอนยายน่ะ จบกันไหลไปฟังอาการธรรมะ ห้วยกาน อยู่บ้านก็ฮ้อนนะเจ้า เออ กำลังใจตุลุงเนอะ ชัดเจนดีนะเจ้า ขอบคุณแม่สายทองเนอะ สาธุ สาธุ ไหว้สาเจ้า พี่น้องตางเมืองฝางลอมีก่อ เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุลุง ฟังตุลุงเมินเด้อ โมนี่เด้อ แม่อุ้ยอินเนาะ เจ้า เจ้า แม่สาบเสมิง ฝน ตกก็ฟังตุลุงก็จัดโมนจัดเจนนะ เมื่อวันนี่นะ ฝนตกอ่ะ โมนเนาะ ได้แล้ว ฝนตกอ่ะ ฝนตกอ่ะ ตกว่าหน่อยกะ ค่ำ 6 โมงอ่ะ ตอนสวดมนต์อ่ะ ตกบ่หลายเฮ้ย โอ้ หลุดไปแล้วเนอะ ตุลุงจะเย็นยังมาเถอะ มันหลุดไปคนเดียวมันนะแม่ เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้าตุลุง อันนี้แม่สีทอนกะ เจ้า โอ้ แม่สีทอน เข้ารายการกันเมื่อไหร่เนี่ย แทนท่านพระครูกะ แทนท่านพระครู เปิ้นนั้นจะเกมตัวเวนเตนนะกะ อ๋อ หนองบัวชัยปราการเนาะ เจ้า ชัดเจนดีแน่ ขอบคุณเนอะแม่เนอะ สาธุบุญฮักษา แม่สีทอน แม่สีทอนหนองบัวชัยปราการ เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุลุง โอ้ อันนี้ป่าบุ้งเนาะ แม่พันธุ์นะ เจ้า ป่าบุ้งเจ้า โอ้ แม่พันธุ์ ฟั งอยู่เจ้า ป่าบุ้งเวงเนาะ เจ้า เวง ป่าบุ้ง อยู่ฝาง โอ้ ฮ้อนเนอะตุลุง ฝนตกก็เจ้าตังปุ้น มันมืดได้นะ วันนี้ยังแควนมันบดพองเฮ้ย มันตกนะ เจ้า บ้านตังฝางนี่ก็บด ได้ก็ตกฮ้อน โอ้ วันนั้นในไปย่างที่บ้านปอเล่งนั้นลงนั้นลิ้นมาบะว่ะ โอ้โห ที่ฝางนั่นกะเจ้า ที่แม่อายกะ ที่บ้านเซนตุนมืออ่ะ ปวดตัวปิ๊ก มา มันจะตกวัน 2-3 วันก่อน นี่ตกอยู่เจ้า อาจารย์พระครูว่า ไปตอนฝนตกเนี่ย รถมันเย็นดี มาแต่สักกิโลไป แห่ง เจ้า ฟังอยู่นะเจ้าตุ๊ลุง ขอบคุณแม่พันธุ์ กำลังใจนะเจ้า สาธุ สาธุ เจ้า ไว้สาธุเจ้า สาธุ สาธุ ไป เฮาไปตอนฝนตกเนี่ย รถมันสบายนะ ไอ้เนี่ย เจริญพร เจริญพร ปิดแล้วเนอะ ปิดแล้วเนอะ ปิดวิทยุไว้กำหนึ่งก่อนเนาะ มันเสียงมันสะย้อน ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้ ป้อบุญมีกะ ครับ โอ้ ป้อบุญมี เมืองกลางดู พอมันตกแล้วไปเกิดเรียนน่ะ นะกะ ปะโต เฮ็ดถอบจุนได้ออกอ่ะ ที่มันจะออกอ่ะ มุดเข้าไปใหม่อ่ะ ที่ชอบมันออกแล้ว หมอ เรียกอย่างเงี้ย มันก็ได้ออก ที่มันออกมันคำเนี่ย เลยมุดเข้าไปที่เก่านี่แหละ มันปล่อยมันฝนตกก็ออกอ่ะ เนาะ โอ้ ตามกูปีนี่ ลิตรร้อยปลายนะกะ ที่วัดห้วยปันจ้อยนะ ตุ๊ลุงซื้อกูปีอ่ะ โอ้ ผม โอ้ เก็บได้วันละ 10 ลิตรนู่น โอ้ ก่อนน่ะ นะกะ ปะโต เรียนแปดแล้วมันจะมาออกแล้ว เรียนแปดแฮมมันออกเลิกออกอ่ะ เรียนหันแชร์ โอ้ มันตก ยังกว่านี่อ่ะ ระวังอัน ไอ้โมงดำนั้นมันจะบุกวัดอ่ะ หลวงพ่อ เวลามันจะไปตอนบุญกัน ตลกเนาะ บุก โมงดำอ่ะ บุกตอนเนี่ยมันโมงดำนะลูก ถึงขั้นตก โอ้ ก็เกี่ยวได้ ตลก ฮะ ก็เกี่ยวได้ ไม่ชอบอ่ะ มันเกี่ยวได้ มันทำเติมมาก่อน มันมีแล้วนะกะ ก่อน อ๋อ ตำเอากะเนาะ ตำเอา มีห้า มีอยู่สี่ห้าสี่ โอ้ เดี๋ยวก็ใส่ของปลอมน่ะ สแตนเลสอย่างยายพรนะกะ นะ เขาเคี่ยง เคี่ยงของสามปลาแล้วมันม่วน มันยังมาอดทน ท่านพระครูอภิวัตรว่าจะเอาอันขนมจ๊อกกับขนมเข่งไปหือยายพรนี่หว่า หือยายพรกิน ยายพรนี่เสียงเป็นแมงพองสีไว้รุ่นน่ะ โอ้ โทษ อมตะดู อมตะดู เสียงเปิ้นน่ะ เสียงอมตะแต๊ๆ นะ ยายพรเนี่ย อ้าว ขอบคุณป้อบุญมีนักๆ เด้อ ครับ ขอบคุณ สาธุลุงเด้อ เป็นกำลังใจทุกๆ องค์ ขอบคุณสา ป้อบุญมีนี่ก็ศิลปินเหมือนกันนะ นักร้องเก่าอย่างกันเนี่ย โธ่ สมยศ ทัศนพันธ์น่ะ เจริญปอน นมัสการค่ะตุ๊ลุง อ๋อ คุณโยมแม่กันดา หางดง จ้ะ โทรมาให้กำลังใจนะคะ โอ้ ขอบคุณมากๆ เลยอะ คุณโยมแม่กันดาเนาะ ค่ะ ค่ะ นมัสการค่ะ เจริญพร เจริญพร จ้ะ จ้ะ สาธุ สาธุ กันอุ่มมื้อนี้ในอุดัยกับอุทัยนะ กันอุ่มมื้อนี้ได้เจ็ดแล้ว เจ้า ฮัลโหล เจริญปอน ข้าพเจ้า อยู่ตั้งใดจ๊ะ แม่ตา แม่ฟองคำติดแก้ว โอ้ บ่อทองเจ้า แม่ฟองค ำ เจ้า บ้านบ่อห้อย บ่อทองเจ้า พระครูสมเพชรเจ้า แม่นน่ะ เปิ้นแต่สูงถ้ำมาในถ้ำมาถึงเด้อเนาะ บ่ถึงเจ้า เปิ้นไปไกลเนี่ย แต่เจ้าเต็กแกใส่ว่า แม่สงบแล้วเน้อเจ้า สาธุเน้อเนาะ อ๋อ เจ้า เจ้า เขาฟังในตุ๊ลุงถึงวันเน้อเจ้า เดี๋ยวนี้มันตั้งแต่เช้ามา มาเจ้านะ มาได้ไปวันเก่า เพราะว่าเจ้าพาหัวใจเนาะ โอ้ เปิ้น อาจารย์ ได้ออกไปแล้ว ได้ปอดสองปีแล้วนะเจ้า ที่นะ แล้วเอา โอ้ ตุ๊ลุงนะ เป็น ที่ ได้ที่พึ่งที่ฟังธรรมเนาะ ก็ฟัง แล้วเจ้าก็ยาก เจ้าก็ยากกินเนาะ ยากกิน นี่ได้ แต่เปิ้นบ่ให้ไปปะคนหลาย อ๋อ ตั้งโควิดนี่นะ แล้วเจ้าก็ยากกินฝากคือละอ่อนไป เจ้าก็นั่งสมาธิสวดมนต์ กรรมฐานอยู่บ้านเนี่ยค่ะเจ้า ดีแล้ว ดีแล้ว เจ้าได้ ดีแล้ว ได้บุญเหมือนกันเนาะ เจ้าเนาะ ได้ ได้กะ โธ่ เจ้าเนาะ นุ่งขาว ได้กำไร ห่มขาว วันนี้ ทำไมเนี่ย เฮาบ่กินเนื้อสัตว์แล้ววันนี้นะ เจ้า ก็ ก่อนนี้เคยไปบวชวัดดอยสะเก็ดกุปีอะเจ้า เจ้า ดีแล้ว ดี แล้ว เจ้า เป็นไง ปฏิบัติเจ้า สาธุเจ้า โอ้ย อนุโมทนาเนอะ สาธุ ตุ๊ลุงรักษาสุขภาพนะเจ้า โอ้ เป็นว่าเฮาฮู้โดยอันน่ะ เปิ้นก็ เอี้ยเนาะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ เฮาฟังเสียงเปิ้นก็ปอยจะดีนะ เปิ้นว่าเปิ้นก็เปลี่ยนลิ้นหัวใจอีกอะนะ เนี่ย ขอเฮาร่างกายสมบูรณ์เต๊อะ มันถึงชนะเลิศเลยอะนะ เอาเฮ็ดได้อีกก่อนเนาะ ศรัทธาเนาะ ก็เดี๋ยวเฮาก็มาปะกัน เดี๋ยวจะเล่านิทานให้ฟังนะ ช่วงที่สองได้แปดสาย ก็เดี๋ยวก็มาสรุปเนาะ เดี๋ยวสายต่อไปก็เดี๋ยวก็โทรมาเนอะ ตุ๊ลุงอันพัก แล้วก็ขอบคุณคืนป้อดมไว้ก่อนเนาะ ขอบคุณป้อดมเนอะ คืนบ้านทุ่งเรดิโอ เปิ้นถวายเวลาหื้อแล้ว แล้วก็กะเดี๋ยวมาปะกันชั่วโมงที่สองกันต่อไป ขอหื้อป้อดมพร้อมครอบครัว พร้อมด้วย ตังคณะดีเจของเปิ้นอยู่ดีมีสุข อายุหมั้นขวัญยืน มีโจคมีชัยเนอะ สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง หน้าแดงแสงเหินเนอะ สาธุ สาธุ